Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint James ò dvpvt mvshǿl svng tàshìlv́m wàí. Dvzv́r Yohan ò angnv̄m pè í we James nø angpè Zebedi nvng tiqdø nga vkwiv̄m dvgvp Yesuí go yà ngà we svng Màtiq lèga bìtut 19 ciq taq Yesuí angní nv̄m svng ngà mèpvng ècv̀n ráshì, ngàí nàní svng vsvng vkwishú wáshì dvzv́rlv́m íe a lòe wa nø vrū yà ngà. Pàwálv́m wani angní nø gvzà shv̀mná mvgø̀r we í rvt íe. Wedø í rvt angní bø̀ng svng Yesuí Bonajes muq dø gø̀m cèní wa nø tǿ yà ngà. Ang koqcv́n Yaku nvng Yohan níí welòng yv̀ng bǿà kvt, vkàngpèá Eliya dvshaí wà yà ngà dø tiqdvchá nøngmaqí muqlàng kèní svmi dvjálv́m goì nø angmaq svng dup wa wv́llv́m èshònge ma a lòe wa nø Luka lèga dvgø̀ tut 54 ciq taq yv́ng lúnshìe. Pita, Yaku nvng angnv̄m pè Yohan, James chø lò nø vháng we tabo shìgùng svng dìá mì dvgvp Yesuò mv́r shø̀ngshv̄ng shvmatshì we svng yv̀ng yà ngà. Saint James nø dvzv́rrì taqkèní nv̀mlat shí kv̄mshì yà ngì pè gø íe. Ang nø AD 44 nǿng taq Herod Agripaò wv̀l taq taqmò nø shvt yà ngà we íe. Darì mvshǿlrì taq Saint James nø Spain móngdànrì høshaq dvbùshv̀ng bv̀nlì wà yà ngì pè íe wa nø shá lúnshìe. Ang shìá mì mèpvng angò vnàng svng Jerusalem rvgaq kèní Spain móngdàn svng vcél bǿà nø weshvrà taq noqngø̀m tø̀ng nø wà yà ngà wa nø shá lúnshìe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà